Theriu, puotei kevi hau la, kethezie pie Kepenuopfü tsüshüyawe. Siro u Tenyidie Kephrünuoko Krotho rei kepezie se pesishüya. A ro Kohima College nu Tenyidie petha baya. A ki liro vo di Tsiepfü Tsiepfhe, AG Colony nu baya. Mu a tsünunu ta se Kohima College nu tsüya. Derei, mia kro puo pu zhü, chacha se nhie, chacha mo, a chachie zo, idi a sü pu zhü. A microphone hau thezie lho, pie lho. Nko cie kepethau, siro tsali chükeshü puo hau pie te, kedipuo la ga. Puo kho hau mehie le lho zhü la puo tsü pie te. A ro, mia kikemhie chüshü, süha a chau sü ze, adjust idi puya sü chülieya la a hau bie mo di die pu tatuo. Ketarhocie isi, phichümia ba liro, ketarhoketuo süsü lepie kemhie deza. Derei phichümia u donu, tsiezü vor di, thie vor di nko kehou nu tsa za bakecü la, kethepfu rei, kekreitei ki rei nyi za kuo, kekreilamonyü, leshü kephrümia, leshüki pfhenei se di vor bata liro, süko mhodzü nu thakecü, u merü pelapie di die pukelie, u mhotsa sikecü nyikecü la, tsiezü, ketarhokecüu nu, ketarho tuo mota zo shierei, mhale kekrüwa hie. Kekreilamonyü kerhie vota zo shierei, sü kerhie kemezhülieketuo la zo. Tshe vo zorei, tshe kekrüwa molieketuo la, ikecü süsü le thalie. Mhasi pfhükecü hauha, nko pete gei bate ciki. Mhasi hapie kemeyiethou chü di ta zhü. Derei mhasi hau nu lerkecü ki, mhapuo leshü morokesuo puo liro, u krünuoko u se matric khadu 10 paliete, tsiu we class 11 nu vote, class 12 phrü bate, iro u a class 12 nu bate. Kerüza seleya. Sie u krünuo u se, tsiedo sü u bu nie petha zhü mese mote le, nie mha kesimia te liro, u a mha kesimia, ita le. Kidepuorei u krü bu u pie kerükrie shü mu, ne. U krü bu kidepuorei u pu pevi shü shi, u krü pezie. Derei u krü u ki pukeshü sü liro, indirect speech, ne. Indirect speech ho, no mhasiketa la n ki pu ba mo ho. Derei n bu menuolielo ikecü la n ki pushü, no sü si mo di a mha kesimia. A krü sü class 10 pass mo zo, huomia si ba zo ne. Huomia liro, ei, a krü sü ABC rei si mo mu, a sü cie Z ketso phrülie te mu, irei bataya te. Derei, leshü mhasi mu kelhou mhasi hanie kekreithor ba. Nko süla leshü kephrümiako, u khapie mhasi pfhükecü nu, hauha se u krü ki mhasi takecü sü leyakecü sie u mhale kekrüte. Phichümia pukecü, nie ki kele teiki phichümia die zeliecie isi. Siro khrüngu rieta liro sü rhuliecie isi. Khrüngu rie, puo cau, second puorei n ki phichüta liro, no sü rhucie ikecü süte. Nko liro, u krünuoe second puorei u ki phichükecü le mokecü tei nyitaya. Kekreilamonyü class 11 mu 12 phrükeba teiki ha gari petakecü ki accelerator iya. Mi dzüu keku ne pekrakeshü tsü tsü pra baya. Süla vüzü pruta thensiekecü tei rei u ki voya. Derei leshü mhasi hauha khadu 11, 12 phrükeba ki sü puo sedeyo zo. Puo sedeyo zo süla kemiakuolieketuo ba mo. U krü mhodzü nu, u kepethamia mhodzü nu kemiakuolieketuo puo cha puorei ba mokecü sü lelie. Leshü mhasi mu phichümia kelhou mhasi hanie ha, puo cha kreituo mu puo zho rei kekrei se bakecü ngulie. Leshü mhasi liro, no leshü phrü di, kepethamia bu sü pie n petha di mhasi kelieu, mu no sünunu khadu puo, kenie, se idi khor kezhü. Derei kelhou mhasiu liro, n krüe puo phi pie le kede di, hei, a phi thelie ha, hei, meku thorlie ha, hei, kede zhü u kru molie ha ikecü sü kedewa di, silie di, a nuou, a nuopfü, hai ro vi ho, hai lie morosuo ho, hai liro sier themia chülieya ho ikecü kelhou mhasi liro süha. Süla u krü gei kelhou mhasi tuo thorkecü la, u krü rhu se morosuo. U krü rhukecü sü kikemhie di puo rhutuo ga iliro, kemeyietho puo liro, puo die zekecü. N krü n pelhoukeshü, n bu sier di khro tsütuo tuo di n kese ba mo. N bu sier di mharüguotatuo di n ketsepie leshüki nu shü ba mo. N pfheniko, n rütsonieko keseshü di n bu vo di dosuoko chütuo tuo di n keseshü mo. Kedipuo la ga, puo puo mhasiu rükrietho bakecü la. Hei, a thuo tsü mo rei, a nuopfü la mu, a nuou la mu, a thuo se mota rei, a thuo mia kevor a volie mota rei, a nuou bu, a nuopfü bu, selie, volie liro, a neilie. U krünuo sü thede bu u la, u perhi rütho chüpie u tsükeshü süsü rükra morosuo ho. Thie leshü kephrümiako hade puo Tenyidie ze bakecü ngukeshü ki, u mho gei kepema mhie zo. U mho gei ze cü di, we u nhicu ki ha raka ha mehou thor. Ze cü di u mho gei nu raka bundle bundle khrie bata shie se. Aya, cota khrie thor ya ni. Sidi le mo di tso shie ta zhü kita, sate ni. A va puo mhimia peto la lile va puo tsoko. Bie la sü ni idi, shie sü mhimia ma la cü pema la le mota ya ni. Themia, u gei kemehou sikecü ba. Kemehou sikecü tuo. Derei u krünuoe, tsü nu rei tsü mo, krie nu rei krie mo di pie u kesekeshü sü, we, mha puo chü tuolie tuo zhükecü sü rükra pesuoliecie. Süla mhasi hau nu ha, kelhou mhasi, mu leshü mhasi, hanie ha se kekreilie morosuo. Leshü kephrünuomia ha thade puo Tenyidie se ba shie izü, a pu se, ze cü di u mho kepema mhie zo le, itsü se. U teiki liro, no leshüki kiu nu phrü ba ga ro, u kho tsükijü, tsükijü puo tso kediba, Government LP School nu, tsükijü phrü baya. No subject kiu kiu ze ba ga, Onko ze ba, Science ze ba, zo kekreiko ze ba zo de, Tenyidie ze ba zo pu motaya ne. Kedipuo la ga, Tenyidie kepa, Tenyidie ze ma shi zo themia kekra rei u le kerünuokecü tei puo vor. Derei sü puo teiu tsite, vote, outdated, sü ba sa mote. Derei tsie teiu nu liro kijüe mhasi si vo di, kijüe mhasi si vo di rühei la vor di, puo thuo, puo tsieu pfhü la vorkecü tei puo ba. Tsie kijü nu mha kesi thomiako pukecü, puo krü die si moketau, kijü nu kemelo thou zo idi pute, mhasi kemo thou zo idi pute. Tenyidie kedipuo ga, n krü die, n krü die kedipuo ga, n zie nu ketuo dieu, n la kenie pu tho dieu sü Tenyidieu. Tenyidieu ikeshü ki mhaki kecü kro puo ga, n zuo dieu. Themia kro puo Angami, Angami siate, Angami ro n zie mo zo nde, n zie nu tuokecü vie mo. Derei n zuo dieu, mother tongue, n zuo dieu liro n zie nu tuokecü dieu isi ho. Süla no n krü dieu peseta liro, n thuo n zie puo ma kere sü si mote. Themia kekra rei Tenyidie ze di, u zemia khiekinu, a Tenyidie ze balie ikecü pu mengakecü baya. Sikecü, nko donu sü ba zo mote nhie mo. Nko tsiewe, technology ikecü, kemeduo, kelhou teiu nu bata kecü la. Mu sünu kenieputho kedipuo ga, n krü zhorüli, n krü tsa zhorüli süko sü puo ma kere tho isi. Themia lhou rüdirüli vorkezhü ki kemhie di, kijü we metu ikecü nko sü puya. Sükemhie di, ketho die nu pukeshü kemhie, kecie ketuokeshü we sü rütuo puo ki la vortuo ikecü kemhie, thie kijü mhasi we rütuo la puo thuo puo thau nu vor zhü, kirapuo nu ketuoshü ga sü pfhü la vorkezhü tei puo. Mu sü ha liro n krü die, n krü zhorüli süko sü pfhü kesa la mu süko pie puo ma kere tho chükecü teiu vorzhie. Thie nko mhakesimia ta di, u krü dieu khawa liro, sü kijü we no se kenyau kenyapfü ita rei no jata suo, kekreilamonyü mhasiu puo rhi rüdi vorzhükecü la. Mu thiedzü phichümia mhasiu liro, pu pethayakezha sü liro, puo puo thuo puo phi puo dzie pie chü di vi mu suokecü si di puoe sü pie pethaya. Kikemhie di pethaya ga, co, khutho ki ze zhü suo tuo ho, khietaya ho isi. Tsie tsie teiki, tsie duketuo teiki, tsie tsie le mo liro, khietaya ho isi. Süla, no work, no pay. Government-e Tenyimia do chükeba zo. Ni, tsie nu Chief Secretary, no work, no pay policy-u orderko review chü la di do ni chü di, Tenyimia thuo tsütho tsü bate le. U krü pfutsa nuoko teiki nu mhachü kemomia mhatsa mo shie. Süsü bata zo süla, nko la mha kesa puo rei be. Süla, tsütsü rükra male. U phi u dzie pie mhachükecü la, mhatsü mhakrie vor, nko pethe pelhoukeshü tsoshü. Nko tsiedo nuoko liro, mhasi sü ha pie kecüu chüta. Sidi, leshü phrükelie rübei pie kezhatho kenieputho-u chüta. Süla mha puo kekrü par ba. Kedipuo ga, puo krü zhorüli süko sü meho mo di leshü rübei mehokebako tsie thenumia kekra, rümia kekra, MA chülie, PhD chülie di ketsü galie si mota. Ketsü galie si mota. Puo rhie chü di galie ro si pekhrie lalie si mota. Pekhrie lalie si mota. Miapfü puo kiyalie di puo nupfu ki vo di phone chüpie puo zuo ze ba shie. A zuo. A nu kemezhie thor nu a petha zhü kita. Thepfü dzü bepie a nupfu tsüta ro belie si mote le. Rümia kekra sikecü tei nu par bate. Thakie yo puo zo. Khriesamia kekra leshü phrü, phrü, phrülie di vor, si phrolie si mote le, ni. Si phro shie ro a phi krü duate le mo, a vo kechüki nu zhüte le, ni. Meva mo sü, ni. U nou mezhiekecü puorei ba mo. Kekreilamonyü puo krü mhasiu silie mota zo. Leshü mhasi yo rübei hutata zo. Süsie, tsie leshü mhasi ta vi thorkezhü hau nu ha, kelhou zhorei ta vi thorzhü. Mia kro puo tsie zhü TV meho batuo, morei YouTube nu meho batuo, sodu sier tsie puo dojü kita. Puo tsütha ne pie nie kra za vatuote ne. Va prie vü di retuo. Za kenie se sie zate ki lata. Puo tsüthau ne la pie nie thu zate va latuo. Ai, themia a ya ha. Kijü ze di ta vi thor zhü ze ha. Mia kro puo liro, a süla le ba. Puo zie ngu mo di puo tsütha rübei ngu se, khunuo puo de nya ha. Ita le kevi nde. Pezho zo kro puorei tuota. Mehe pie u nou rüla zo kro puorei tuota. Süsie Tenyidie tsütho mu chü tuolie mota. Sidi haki ha rübei pese pie hako he latuota. Tei rükhrie sü le puo chüko ngu di puo tho tsü ngu zü mhie tuota ni. Hako ha pete fashion ni. No kidi chüta ga fashion. Sie mha puorei pu saketuo ba mote. Fashion te si ni. Nko Tenyidie ze kebako, u krü kelhou zho rüliu mehoshü liro, sü ze ketho chü tuote. A süla huoki puo chazou tuo di, thenuko pu pesuo mo, a thenuko che shütuo ho ne. Thenuko sü u zo vi thor. Puorei mia die ze ya mo, a süla thenuko rüko che se zhü nyü me. A süla hi, puo dojü chü pfü di kitepuorei mia ze lhou kemezhie tuote cha ha. Die mu die puo, rümiapfü puo town nu tuo di, kekrükelie puo nu puo mobile puo pete shüwata, puo kie chükecü kikemhieta. Nieko thuo le si. A pu morei nieko thuo le si. He, bai, itu othai di vituo, situo mo kite. Si thazü sie menuo thor te, mia vor puo phone kediewa die, ne. Sie kerükrie nu puo kie chü morosuote, mu u thuo lelie. Kimhie di kie chüta, u thuo süsü rei lelie. Süsie, khise rünau, Tenyidie thupie u va ba, u dojü chü pfü di pata, thehe sie tei rülieta. Süsie sü u gei sü, nuoko kedipuo pue, u to chüte theviu. Tsü design rübei, u buko gei ne, u voko gei puo prie tuota. Wa, cüdowa Kashmir apple mhie tuo ro. Tsiewe, tsiewe kediu puta, kothal ne. Tsiewe kothal kumhie la tuota ha. Kedipuo lata ga, kedipuo la ga. A süla di u krünuo rei u mhi pfü di u nuonuo bu u kicie cie paya mo nya. U nuonuo tuota zhie mo, co, a mhi mia leta no pata lele, i baya mo, i cü rei le ba. Thiedzü liro u nhicu ki liro Tenyimia nuonuoko ha u dojü menuo se u kekuo pfü di tuokecü ngupie mesü medekecü nguya. Derei tsie teiu nu liro, Tenyimiako liro, mia mhie di dojü do mo dojü situo mota. Dojü mo mu dojü tuo rei mo zo rei mo lata. Sidi puo thuo puo se kekhotho pfüte idi tuo di kemezhie sekecü ngushü ba. A khunhie puo town nu vo zhü, mia yo puo se, puo liekhuo rock side kecü puo pie di rüge lo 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 vor zhie. A süla meho ba di ha. Thepfumia yo puo vor zhie ha. Kidi ga, puo dodzü sü ni, nieko rei ngushü sie wonderful isi zo. Nieko rei wonderful sito, a liro overfull a si. A la liro overfull. He a bu a kerhei nu, tsiezü ngu sa hie thie nu, kidi ga, puo tsütha thipie merie mehe pejolieta. Puo phitso sü, ziro phitso mhie. Puo nie puo cha pho vülie, sie tuo zhü rei nieko thuo meho zhü a ya le i zo le ni. Rülo hai zhü puo chü sa mota. A süla Nagamia nuonuo kemo, Tenyimia nuonuo kemo vor, u city-u va perhu sewate zhie idi le. Derei mhasi ketho mo ho zo ha. Mhasi ketho mo. Mhasi ketho liro, no n pfhenei pie, n va menuo se tuolie zhie. Khristamiako, mia kro puo u donu rei ba mo kesi a sü ngu tso ba mo di, mhakinu ba zo rei, nieko pu ba mo ho. A süla a bu haki ha, a bu a kelhou haki, zha mu cha za shierei hie. Nuotsüko yo tsü tsü thapie shütuo le, a si. Thenumia mu thepfumia si u sie tsa donu si kekreilie kenjüta. Süsie pha prie vü la tuota. Süla a hoki puo, a puo sie tsa di puo silie kenjü. A va puo ta puo mhodzü tsa di pu di puo meho tuo shütuo ga. Idi ta vo puotei khie mehoya. Puotei khie meho süro thenumia mu thepfumia si kekreilieya. Haikecü rei tuo. A lekecü u krünuo n tsüthau la n pezie thor ho idi pu zo baya mo nhie ikecü le. A class nu ha khriesako u nei berha vü di lerkecüko a tsüko tsü meholie kenjütaya. A mhi chü di, a mhi mezhie di a tsüko tsü meholie kenjütaya. A süla uko ki pu siya, cho, nko college tei meku phi ho. Süla air conditioner tsü pfü se vor hiecie. U krünuo rei tsüko tsü u petha zo baya mo nhie mo. Derei fashion ita zha sü everything is all right. U dodzü geinu mia u silieya. U mele geinu mia u silieya. U diepu geinu mia u silieya. No Tenyimia nuonuo, Tenyidie zeya di, n zho n rüli sü kemhie tuo liro, n pfhenei n dodzüko sü kemhie tuo liro, mia bu no se supuo, sü pfü puo di putuo ga. Tenyimia za kenga thorwate. Tenyimia, mia bu Tenyimia khrie sekecü chüwate. Süla nko Tenyidie kephrünuoko, thie u kelhouzho-u bu metsümecie baliecie. Khriesamia kekra, tei rünyie pie puo thera khorkecü ki phie kerüwiwaketuo mhiekecü tuote. Dzü balti puo rei pie ziekecü nuonuo rei bate. U krünuo mha kerei puo, mha kemesi puo pie le reta di u kekhrie cakeshü ki rei pie le u krü khruohi rekecü tei nyite. Derei kemeca kemekhrie khriesamia rütso, sisi, khriesamia rütso. Khriesamia rütso kedipuo ga, u thadu phrüvüle. U pfheneiko se u va menuole, meca mekhrokecü pie tuole, u sürhei se tuole, Tenyimia dodzü. Derei nko tsiedo liro, huomia liro khriesacü pie mhirholie lhozie tuota. Huomia diepulie lhozie tuota. Tsüko tsü Tenyimia nuonuo mote. Rünuoko rei, dodzü pie, puo bu rei puo nou lhoukemo kemhiekecü tei nyite. Dodzü kezivi selie morosuo. We rümia nhanyapfü tuokecü ngushü di u nou rüpe thorya ne. Derei rüko, dodzü kezivi süpfü tuokeshü ki a rei rümia zo le ha, idi u nunu, u thuo u le pie, a rei a cha fit soru zhie ba le ha, idi. Derei rünuomia kro puo liro, dodzü zü rübita, mu rünuo cü mhachü mota. Di, puo chie si ru hawa steel bi chü zü mhie ta nde. Puo rei hi cülie mota, hi si tuota nde. Ikecü rei nyi ho. Derei sü Tenyimia nuonuo mo. Sü liro tribe kikeu shi, puo tuo tephriemia mo kishi. Derei Tenyimia siya mo ho. Süla nieko Tenyidie phrükecü ki, kikecü puo la phrü ba ga? Puo kemevi ba thor. Ongko phrükecü ki, kenie ba di kenie sazor kecü a, die, süzo. Science nu meho vo liro, ha ba di, kenie sazor di, O sazor kecü a, sü dzü, ne, water. H2O, water, süsie mhapuorei ba mo. Ne. Süsie mhapuorei ba mo. History nu phrü vor ki tu kimia. Thiedzü kediu sü teiki süsie vor shie isi. Süsie mhapuorei ba mo. Derei Tenyidie kephrü da nu liro kedipuo ngulieya ga iliro, puo ma kerietho ko ba, süe kelhouzho ba, kelhouzho mhasi sü ba, süla kitebu rüko mu Tenyidie phrükecü ha. Tenyidie kephrümia di mia mhodzü nu pu menga ketuo monyü, Tenyidie phrüya ho ikecü phe siezhüliecie. Siezhüliecie n ketuo ro. A Tenyidie zeya ho, a Tenyimia nuonuo ho, sü pushüliecie. Kedipuo la ga? Maths phrükecü nu kelhouzho ba mo. Science phrükecü nu kelhouzho ba mo. Tenyidie nu kelhouzho pete ba. Phichümia gei haikecü mese, thenumia gei haikecü mese, thepfumia hai di lhoukecü mese, hai di u phi u dze pie mhachü morosuo, hateiki cie menie khashüya, hateiki lietho sü chüya, haikecü teiki mhatho sü chüya, sivo di puo teiu tso vor liro hai di pfhüpfü vor di, hai di ba di peleya, süko pete ba zo nie, Tenyidie ki de vor vi mu ne. Hieko zemia pfü puo pukecü, puo lothamia, mu puo nuopfü ro khu kenieko na mo ki shi. Puo pukecü, aya keduo, a ro keduo shi la mha a za kecü nu cute name nie. Pu kekrüwa la mo kecü. Hieko zepfü pukecü, nieko kethegu thor ne shi ta. U kethegu zo. Ne, de sü puocha kedipuo nu pa pu ba ga ro. Nieko a kegei zo rei. Tenyidie nunu kegei rei kitebu kethegu shi zo. Puo nuopfü puo nie kegei kecü. Tephrie die nu pushü mu, puo kele die pu we pfhülie mota. Kekra die nu pushü mu, pulie kenjüta. Süsü puo nuopfüe khu kenieko zo Lotha die shi mo. Sie puo thuo Lotha die nu pfhü ba ze puo nuopfü la puo mhapuorei effect ba mota ne. Sie puo nuopfü rei puo nu ro pesü di pushü mu kemhie tuota la, kegei kethegulie kenjüte shie. Süla puo pukecü, nieko Tenyimia mu Tenyimia keze lhouyakezhako ha pfhü rei pfhü kethegulie te, kegei rei u rhie le sita ne. Süla mo süsü rei mha kevi puo ta zo, mha kerükrü puo ta zo nie. Hieko zeko kepetha chü kebako. Keduo, nieko class nu kimhie baya ga? Hieko sü class nu sü indirect nunu, ne, direct zu petsaya. Kekreilamonyü direct ze sie sü reflection nu, u la vi phiya mo, ne. We hai di cie sü ro uko hai di cie la siya ne. Süla class nu ro, hieko indirect u seya ho, a si se. Süla kephrünuoko vo di u krünuoko ki, hieko kepethau tsü puocha sie ba mo le. Derei indirect di u kenga si thor le. Kepetha chükecü, we rei u kevi puo ba mo ro sü rünu mo zo. Süla, sikecü title yopuorei kra salie di ba. Süla, leshü kephrümia zekecü u nei se. Tenyidie nunu, leshü kephrümia kerhie kezü rei mia, kerhie kethegu thor ho. Sie leshü kephrüko rei, kepethamia u kerhie kenga kezü rei di, English nu sü, dio puta. Kepethamia no sü bullshit shi zo mo nhie mo. Morei bastard shi ba mo nhie mo. Very naughty, very bad, ne. Sümhoma puorei bamia. Ne, sümhoma puorei pu kerhie la leketuo bamia. Ne Tenyidie nunu kerhie liro, zie zhü mo bata hie lio. Nieko leshü phrü ba di, zie zhü mo bata hie lo. Pu zo mia, pu kethegu, rünyü zhü mia, rünyü zhü, zhü, zhü. Siro, Tenyidie ha thedepuopuo kevi ba ro, we kidi Tenyidie khrielie mota ga, we kidi Tenyidie rhu mota tuo mo, u krü dieu, we se menuo shüliecie. Nieko bu Tenyidie nunu vo di mia ze kegei tuocie a süla pu ba mo, ne. Nieko thuo, nieko kiya chükelie sietsa di sü, süsü rei lelie di mo. Mhapuorei chülie kenjüta ro, thie kemethuo nu zo a nieko kerhei kethegu shü di, süsü rei lelie di mo, ne. Derei, süsü kemo se kekrei nunu nieko bu mia ze kegei tuocie a süla pu ba mo, die pfhü die rhu pu tuocie a sü pu ba mo, derei, Tenyidie we ha thedepuopuo kevi ba le, u zie nu ba le. A ndu kehou nu ker ba di mhapuo lele ba di, Tenyimia puo krü Tenyimia tuo di, teicie mepfü thenie vo kekramia kijü tuoketa la Tenyidie si mota zo, a la nu zo kecü we, wonderful. Wonderful. So wonderful ro kedipuo ga, puo Tenyidie ca yo puo si bata, wonderful. Puo ca kerü si ba ro, tenderful situo. Süla nieko, a rüna kropuo die rei pu süya. Kekreimorei u Tenyimia, nie thuo Chokri die pukecü a nei phi. Kümtha vü krü vü le hiecie he ba ila. Idi citrümia mo ila. A nü rei na. Sü kesa n zü pu zü a nü rei a kethü hota ila. Kedipuo la ga, Chokri die pu ba ga, Chokri die Tenyidie. Sü Kheza die rei pu zü a nei thor. Kheza die rei pukecü a nei thor, kedipuo la ga, Kheza die Tenyidie. Süsie ku di a ki ha nko, u Japfü Phichako. Japfü Phicha ki rei uko die pukecü a nei phi, kedipuo la ga, Tenyidie zo. Rengmamia die rei huoyo puo pu zü a nei phi. Kedipuo la ga, Tenyidie zo. A süla chülie kevi di Tenyidieko pete pu si tsilie nyü ba de, a kelhouzhau a pfhe ba tuo mia sü ciki a nu kemezhie ba. Chülie kevi di pu tsilie nyü ba. Derei, hazie rüchü za kho ler zo si tsilie di nie kecü le di a nei ba zo. Tenyidie pu menga hie. No n thuo khadou kerü kenie tsolie di, BA nu phrüta zo shierei, college kevi nu, kropuo nu vo morosuota liro Tenyidie ba motalie vi. No süla Tenyimia mote, imo ho. By blood. N zie nu Tenyidieu tuokecü la, n thuo vo di London nu leshü phrü tuota zorei Tenyidie n zie tuo zo. N thuo vo di Japanmia leshüki nu tuota zo shierei Tenyidieu n zie nu tuo zo. No n visa ngulie te mu n zie valie tuo sürei mo. Süla kehourapuo vota zo shierei morei le di luki Germany nu leshü phrüta zo shierei. Luki Germany. Nko phichümia sü pu ze le Germany nu leshü phrü ba shie, u le tsüki ba. A America nu le nyü ba le. O, ji parta chie. Americamia rei nko penuo ti, Germanymia rei phili zo ngulie ba zo, ndie. Derei n thuo sünu vota zo shie, no Tenyimia zo kecü la, Tenyidie n khawa mo. No n thuo Tenyidieu khawaya, de Tenyidieu n khawa mo. Süla, kehourapuo tuota zo shierei, n leshüki nu Tenyidie ba mota zorei, no n krü ze kerüchükecü Tenyidie pu zo die. Morei, n siezanuomia huo ze kerüchükecü, Tenyimia huo, n zemia huo, telephone nunu n nie kerüchü kita. Hello, my friend, I'm no more Tenyimia, ituo me. Sidi mo kita. Nko, u ra kinu kebamia liro Tenyimia shituo. Derei America nu vo liro Tenyimia ila. Süla, subject kekrei peteko nu pass mark ngulie zo shierei, Tenyidie we 99 ngulie rei kenyü mo ho. 99 ngulie rei kenyü mo ho. Mu no hie puothuo 99 tsolie mota zorei, 91, 92, 93 ki tuo le zo shierei, no süla Tenyimia zhapu chüshüte. Tenyidie pie pekhoshüte. Süla n neiliecie. Hau pie n tsüshütuo. Hau pie n tsüshütuo. Kese mota zorei, hau pie n tsüshü zotuo. Tenyidie phrükecü n cha mezhie te. A va puo kehoupuo nu vo di, nieko Tenyidie nieko la re mo mo ga, izo, ketuoko yo pete u la re sita. Re thor le sita. Siro kedipuo la nieko la reta ga ro. Mia puorei mha puorei pu mo la. Siro a bu nieko ki pushüte ma peteko o sita. Nieko Tenyidie nieko la re thor keta sü puo chau liro, nieko Tenyidie si mo mo se. Si ba tsü shie re kecü pu lho ru, nie. Themia kekra a Tenyidie si mo, a Tenyidie phrülie si mo sidi, la sie Bible phrü kehouki nu rei, Bible phrü kecü puo za khashü mo sie di, kekra die nunu phrü di, mia accent nu mu rei parlie mota di, meaning ko rei silie mota. Idi phrüpie mehumezhiewa di, kekramia chatuo mhie di tuo la ker. Nte kekramia tuote zeno. Derei, phrüdojü mo di, phrülie si mo ba ro sü, kenyamia zo mo se, phrü se shüliecie. Themia kekra geizo sü a la re thor zhü, geizoe tekhu terhü mo zo. Süla geizoe phrümenuo di puo chau silieta sishie, kekrei pete ki geizo n neitatuo. Puo krei motatuo. Sükemhie, Tenyidie pulie si mo le, a Nagamese pu siya zhü la, a puorei a zo Nagamese nunu a rüchütaya le, n puo thepuo rha tsor no vo puo ze thepuo rha tsü le. Ndi. Sü zuzu. N puo nya ro no n puo ze di nyatuo me, ni. Derei n krünuoko le tso mo di, Nagamese chüta zo, a puo a zo. Ai, a bu Tenyidie silieketuo la. Uramia die silieketuo la, a ngumezhie di ura die pupie a pethalie zo. N krü mha ki puo mota lho ho. Mu sü ketho ho. Süla, a puotei kekra se wata zhie. Derei, nko cakiu liro, bavüdo puo kehe shüte si. Süla, a cie nu bavüdo puo kehe la di die pu latuo. Nko Tenyimia ha. Nko kelhou zho kro puo, tsie phir di khriekesako kelhou zho kro puo liro. Mha kesuo tsü metsüte, u siezemia puo pu se, themu puo nei thor shie. Mha kevi. Tsü keviko yo rübei tsü nyüta. Ba u rei nko tsiu ba lockdown teiu nu hane. A süla Covid-19 vorkecü hau, u la rei u nei se cü puo, te kro puo, u dzü siekecü puo. Kedipuo la ga. Mhachü mote. U phiu jie kecü ke u lie cü lie vo chü morei mha kra mhasü chü mote. Derei YouTube nunu kimhie di mhacha tsüya ga zhüko yo meho di. Do nei chü tsüta ne. Kebako yo tsü tsilie tse no kedipuo chü ba le si ne. Mhacha tsü si se bate. Derei mhacha tsü si se bata, cha pelhe tsü si se leta. Derei puo source ya nie. Puo dzüluo kiu ba mo ro, kebako yo tsülieta ro kira puo nu se vorta. N thuo mhacha si se ba le vi, master chef chü bata le vi. Derei cha tsüketuo nyako ba mota liro, n master yo n perhi sa ba la vi me. Nie, mo zo. Mia kro puo liro lockdown chü zo, tsü di tekhu chü seliete shie. Ga cie ga nya kekra rei liliete shie. A süla, süko liro ketho mo se, lockdown ketho ro süha ho ne. Covid-19 vor zo süha la nu vorte ho ne. Mhachü do dzülie mo zo. Mo zo zhie kuonie puo India mia di zhü, ai, n kedi pie n tsüwatuo, mu Brahmaputra peu du thewatuo. Sidi lhako lha cie ga nya ga ra puorei pie Nagaland nu sü lhote. Mu nieko thuo chü di lhouliecie, iro nko kita. U tsütha thu ketuo tei jüte. U mhi puo kenhe ketuo tei jüte. Süla, u thuo u tha nu tha di u va kra tsülie morosuokecü kelhou zo hako ha ba. Thie, tsü kevi tsü nyü, krie keviko krie nyü, pfhenei rei kevithoko se nyü, latest, nde. Süsie, phiku zo rei a süla, phikuko rei meho ho ba di, a mhi rei lo ji de varya. Huomia pukecü u phiku raka 5000 ma se ba sita. 10000 ma se ba sita. Ho kijü nu phiku ma sizhü tuote me, a si siya. Hei, süzie se ze ba ho ro. Oh my God! Puotei se petsalieketuo la, OMG. Mha kevi tsü nyü, mha keviko se u do zü chü vü nyü, teisonhie ba gei keviko geinu takhu mu kie nyü, n die, miapuorei sü sinyü molie ikecü ba mo. Derei sü ngulieketuo la kirapuo nu vortuo ga? Sü ngulieketuo la kirapuo nu vortuo ga? Ketholeshü nu pu zhükecü, mhachü kemetsü, nhie tso zhü rei mehoshücie, sidi mha siliecie. N thuo n kepethamia meho nyü mota zorei, nhie tso zhü rei mehoshücie, n die. Nhie tsoshü si ba zo n die. Nhie tsoshü, kecü kiu puo ze. Puo khru rei ba mo mo si si zo mia, n die. Uko captain rei ba mo mo si si mia. Uko chief minister rei ba mo, n die. Derei, nieko thuo meho si, nhie tsoko keze tha di merei phi baya, miapuorei a va puo rülilie de ho di, cha kikinu rüli zhü la zhü. Ngu mo nhie mo, n die. Nieko huomia nhie tso rüli zhü zhü ngu mo mo ga? Morei a bu va puo message puo ketse a ga. Ketholeshü, mhachü kemetsü, nhie tso rei meho di mha siliecie. Nhie tso ha merei si ziya puotei pete nu, mia kenie rei sie die kepu baya mo. N die. Mia kenie rei vo di, I love you, sizü pu ba mo. Sizü uko tei ba mo. Nhie tsoshü uko la love affair sü kedipuo shi ba mo. Uko dictionary nu mhachü kemetsü rei ba mo, n die. Derei themia liro, mha leleya, mha tsüya, mha kreiya, mha chüya, kelhou zo kekreikecü ba. Nhie tso thuo zorei, hei cie ki mhapfü kengulie moro, teisi vor zhie chazou palie lho mu, khe siata di mu, merei phi baya shie. Siliro, leshü kephrümiako, n bu cie la vo di, cie zhü vo di kejü kathiko cha di mhachü ja a sü pu ba mo ho. N die. Ketholeshü nu, a nieko a Ketholeshü die puo zo pele ba mo mo ga? Pele mo zo sie nieko thuo cie zhü vo mo zie. Mhasi die thu soro khuso khu soro nu meho nhie tso dze u ngulie de ho. Süsie Thesaloniako kenieu thuthe se khuso khu kerü nu meho voliro, mha pete final. Kehoupuorei mhachü kemetsü bu puo nu va tsü hiecie. Mhachü metsü mhachü lhote, n die. Derei cie, teiu nu leshü kephrünuoko liro, mha puorei chü mota mu mha tsü zhü kemerie ta n die. Ketholeshü ze ketho chü tuote. Sü puotsa kediba nieko siliete mo. Leshü phrü metsü tsata. Leshü hiepie ba mo di mobile yo rübei ne bata, n die. YouTube yo nu rübei le bata. Games yo nu rübei ne bata. U krü, leshü phrüjü ngua mo ma ha. N die, ngua mo ma ha, a leshü hie ba za ha. O, n die, phrülie. Cie zo le, a phrülie, n die. Mobile, hieko leshüki nu haya. Mobile not allowed. Sü liro, mobile se phrüliecie si ho n die. Mobile se hie iya. A liro, mobile selie. Nieko sü puotsa siliete me? Mobile se di leshüki nu vor zo khaya. A ro se vorlie. Ni, a sü a zorei vi phi zü pulie kenjü derei, suorei bi zo mo. A la se vorlie, mu mobile se morosuo. Die mu di no class nu ba di fan ta ro kita. Ci mu ci phone se be n krü tsü morosuo. Sie hieko n krü number ba mia. Süla no phone se vorlie. Ni. Mobile phone se morosuo te. Technology u kho thor te. Digital world mia. Nko cie digital world, computer world nu ba te. Mobile se morosuo bi kecü nu ba te. Derei mobile bu n se hiecie. A kepu liro, no mobile selie, puo ca liro, no mobile selie di word, dielu puo ca si moketako pfhüliecie. Morei no reference puo, n kephrü nu reference puo se morosuo ta ro sü mobile nunu pfhü mhaliecie. No project puo chü morosuo ta mu n kekhrie züta kekreimia si liro no mobile nunu pfhü mhaliecie. Cie kijü technology keviko kikemhie di ta zhü ga, mia country kekreiko advanced nationko, uko syllabus kikemhie di chü ba ga, no sü pfhüliecie. Competitive examko kikemhie di ta zhü ga, no sü pfhüliecie. Süla mobile seliecie a sü pu ba. Derei mobile bu n se ta hiecie puo cau, no game addiction ta hiecie. Game addict ta hiecie. Morei no mhayo puo nu addict ya liro, sü khawaliecie, sü bi hiecie. Süe n cha tha pie, khrokecü chau nu süwatuo, mizie chau nu süwatuo. Süla a kepu liro, nko technology hau therhie di talie kenjüte. Se morosuo bi kecü teiu nu bate. Süla puo ca kemevi tuo nunu seliecie. Mobile chükecüko. Mobile chüshü di themia pete bu mhachü metsü di game rüzhü ba di khie siatatuo süla chüshü mo. Themia kemevi morosuote, themia merei thorte, haidi themia khruohilie morosuote, sidi chüshü. Süla nko sü rükraliecie. Mobile sekecü sü rükraliecie. Mu nieko leshü kephrüko metsü keba ki mobile kese do siliecie. Si mo liro nieko mobile se, bu nieko sewata liro nieko thie sie nieko nuonuoko selie retatuo ho. Süla sü rükra tuolie, mu mhachü kemetsümia bu puo nu va tsücie ikecü, leshü phrümetsü liro kezha chülie lho ho. Leshü phrümetsüta, u krü die ze mota, kepethamia die ze mota liro, sirdi kezha chülie lho ho. Süha ho. Mu nieko leshü phrükecü, khuniko sirdi doctor chütuo, khuniko sirdi engineer chütuo, khuniko sirdi architecture themiako chütuo, mha kekrei scientist, mha kekreikecü rhüdi nieko leshü phrü ba zo. Sirdi sü chülie morosuo bi, sü chükelie geinu u Tenyimia kemevi kekra ngulietuo. Süla nieko sü chülieketuo la mobile seliecie, derei mobile bu nieko sewa hiecie. Kekreilamonyü khunhie puo süko sü pete zada vü vortuo. Puo zada vükecü ki se kekreiwa liro kemezhie setatuo. U zemia ngu mu ta rüsü, u zemia ngu sü mu u zie kevie di. Ai puo tsü ki tuo mcü ki philie suote. Derei puo tuolie liro, ai, a zeu a ki tuo ho, I'm here, ni. Hello, hi. Tenyidie nu hello, hi sü bate, puoca ba mote bate, dielu bate puoca ba mo. Süla, nko, leshü kephrümiako, a ketarho kecü nu ha, puotei sekecü, huomia nu kerhie wata mo ki shi, derei kerhie keshü liro, kerhie pevilie ho, ne. Kerhie pie vota ho, ne. Kerhie rha, kerhie rhü zo mo ho, derei kerhie zorei, kerhie pie mejü merhie vote. Süla, a thulekecü, a ha, kedipuo rüko shi. A bu thie vor di, leshü kephrünuomia ha thede puo mhodzü nu tha di, a zivi rei pie uko pekieshü, ne. A mhasiko yo rei hie la pie uko pekieshü, ne. Mu uko bu thie shierei a rükra tuo leketuo la, ne. A diekhieko pukeshü la, a nei se ba ho, ne. Mu kehoura puo tuo rei kepethamia rhulie, kepethamia die zelie. N krü n penuokeshü rükra mota hiecie, puo kesia tie nunu n penuoshükecü sü rükra siliecie. N krü n ki a cie sü chülie suolie ro, o, derei chülie vi par liro a khruohi hiecie siliecie. Leshü kephrümia kekra, matric pass le mu mobile phone kha a pfü, a pfü. 20,000 ne. Mia kro puo ro, "Ah, Daddy, it's nothing, only 50,000." Matric pass kelie la, nie hie pengou phone se mo ro phrülie lhote me. Mo zo nie. Mhakinu n puo n zuo unie capacity. Matric pass lete, mobile se morosuo bate onlineko la nu. O, hienie nie thenie ba le, no nie thenie pie khrüpie n tsü. Leshü phrüsa lhote ho. Bye bye, ne. Bye bye. Vo di krüthu khritie, ne. Derei u krü die ze, o, a pfuo, a pfuo, nie pezie, süsü a khruohi le vite. Se ba le, aya, hanu ha, a pfhü kebako tsolenjü de le. A mobile-u upgrade shüshücie, puo ma kedio kehie shücie, kedi ki morosuo na, only 15,000. A no morosuo le sü khrüshütuo we, ya la mo vo khrüshü ne. Aya, game keviko hanu ngulie mo de le na. Game keviko rüzhüketuo la, tie 50,000 se morosuo de le. Kenyü mo ne. Kenyü thor mo. A tuoi zhü mia sitatuo. A kelhou nu mobile 50,000 se ta zhüsü, a mho gei cie pema mo lo. 49,500 pema te, ne. Süla nieko, mia kro puo liro cie le batuo, a class 12 pass leta liro, a krü ki hau demand shüdia. A puo bu mobile khrütuo, a nuo bu sü khrütuo, aunty bu laptop khrüshütuo, ne. Haki krükrei kecü kekra plan chü batuo ho. Derei no n standard mho seta hiecie. N standard mho seta hiecie. No ki ketso se morosuo ba shi selie, derei sü mho, ne, luxurious life nu pa tuo we ze, it's your own loss. N thuo n keka zo ho. No mha ki reveal lho. Süla thie nko mobile, u krü ki demand chükecü puo mese vo le. Nieko planko huo a durhuo wata mo ki shi. Derei sü mhale kemezhülie lo, ne. Class 12 pass lo, tsu chatuo, tsu chatuo, tsu chatuo ba zo, mia kro puo liro, u krünuo chowkidar chü ba zo rei, a pfü, pass lete ho, chalo, ne. Friendly ne. Aya, chüle zho zate le, chüchü, ne. Zakra krü, ne. Terega. De sü mo le. Sier di mia puo chü tuo le ketuo we. N krünuo kedipuo chüpie n tsüshülie vi ba ga. Sünunu no sier chülie vi le. Süla, morosuota ro n krü mia ki thepu theshü rei n tsüya za ha. Süla no sü mho cha di n krü pie be pere hie. Kekreilamonyü n krü kemezhie se di n bu sier di, a nuo bu, a nuopfü bu sier di, themvü puo chütuo le, ikecü la n kese ba ho. Derei noe themvü mo di a mithu buo chütuo, ikecü batalie vi ho ne. Süla u rhie chüliecie, leshü kephrünuomiako. U khapie u shüphrü nu u rhie chüshülie. U krü die zelie, Tenyidie hau ha kehou ra puo tuo rei pulie mu se di kemelhaliecie. Die cayo puo, last. Cakiu ba kru kre ba zo süla puo rei ba di a die kro puo tuo. Tenyidie nu ha, kenyü ho, die kesu se ho. Kenyü ikecü kekra die nu puo ze kemedzülieketuo, puo ze ketukecü die ba mo, cie ketso. Derei puo kepenuotho liro taboo, morei forbidden, ikecü zo. Süla kenyü hau bu n melou nu tuo si tuoliecie. Mu sü ha seketuo ki kedipuo chüte, mharügu kenyü ho, pie chü kenyü ho, leshü phrümetsü kenyü ho, ne. Lale gutu lalete ne. A cawinuo lale gutu lalete ne. Leshü phrü kenyü ho, leshü phrü kenyü ho zo, leshü phrümetsü kenyü ho, ne. U krü kede kenyü ho. Mia kro bu u krü ki u cha rükrie za di u krü kede nyü he, he, he zü baya. Mu cie ki liro growing stage. Rüchü kevitho ki ba zo huomia u krünuo cie u bu kachie zotatuo la, "Hey, baba, kinzü shi mo." Derei kenyü ho, ne. Kenyü thor ho, sü bu puotei pete nyüko ze tuo le. Mu Tenyidie pu mota kenyü ho, ne. Tenyidie pu mota kenyü ho. Kehou ra puo derei Tenyidie bu n ze tuoliecie. Nko sürho ba liro thecie, khunhie puo za te ketarhokecü tei puo ba tuo mu, sünunu la vorkese tatuo ho, nieko pete pezie ho.